Palôh, palôh ano ta kha, a vaw rei khei, a vaw rei khei cha ba cha ta. Cha chô liata cha ta, nama zao, Mara chô liata cha sala, râh hei la cha cha sala, u thi vei la no, no pô no. Hei la liata, u thi vei la cha no, ama phu tu khua ven na, nama pathai thai so. Hei la no zao u liata, hei ama tao da vaw an ta, ama pi ama pa na va da he. Ama phu lu vaw ta, ama na ta thi phu lu heta, khatlu cha ta ma Mara râh he, a paphu tho ba. Mara râh he khatlu cha ta ma, a ria thi ta ba de he. Pachâ mei sa. Nama zao, hei la liata, râh hei liata, a vaw, ama u no, a cha ba zao. Atanoh thati zao, atanoh ta nda kha thati thi lai ba ta, thati a du lai ba ta. Phone ta zao a chô lai ba ta, a ri ta a paphu lai ba ta. Se, hera chu thaizing tu khe lai hon van chim kho ka ven zom te lai mo. Ka do no ha pe tlai thaizing tu chim kho ka ven ni zom te lai mo. A tu chu la lo se e, Mara ho ka van chim chung lai e, ra ka ngai thiam fa bu lo thaizing zan lai tu khe. Se kho a chun, lai ho te in, ni hin ka do na kha. Thaizing chim kho ka van ni zom lai mo. Ta ta, re khe cha cha cha. Hei la u thi vei la no, eima pazo, eima paza va zao cha se. Eima su he no zao cha se. Bi ama ri vaw an ta, lhe ama su va, ama nge thle zai ti liata. O, Khazoh hi ta ne. Khazoh hi na. A khei ko thlo vei a. Khazoh hi ta kha ma mi a khei khia ta he. Kha ma cha li va u thi zao cha li va zao. Ho ti to no cho liata bi ama thi to ta khatlu cha ta ma paphu na. A cha nai ne, ki cha hi ta cha e. Khazoh na khei ko thlo vei ta liata, bi ko ri ta. Ama cha u ri, a vaw thi pa to ta na palôh cha. Palôh pa no da na, pa thi palôh he. Kai va na tu sa. Cha ho zao cha ma ta pa. Ho ti to cha e ta, cha ho pa thi palôh, ama hi sa va. Dum hei ama pa hei sa ta. Atanoh liata, ama râh liata hei a vaw tlo dai ti he ta. Mara râh he, ki mei cha, a ta ha cha hi dai ma fei cha cha ta ba ta. Au lai cha cha ta ba ta, a ta da ha hi dai ma. Hi ho he ta. Râh lai che ma pi ho ta. Atanoh Mara râh chô liata, a bu ye te he. Nama pachâ ba phu lu ma. Ama pachâ ba phu lu ma na. A hla ni dai ma hi ho ta au ba vei na. Pachâ phu lu tu, nama zao. Nama ze te to pachâ phu lu tu. Khazoh hi ta kha ta ma, kha ta ma Mara râh he, to pa thi a khei e. Atanoh liata, Rom hli nai chul, hli sari liata ka na mai ke cha. Chau pho no ta kha, chau pho no ta kha ta ma, ama khei vei. Hei, kha, a sei no ta ama khei vei kha, to thi a zu mo ta ta. Rom fa ri hli nai. Hli sari liata ka ta, za mai tu ta vei. A ri chu. Atanoh liata, eima pi, eima pa na vaw an ta, ama râh a phu li va ta, a tu a di lai pa ta. Le ne zao a cha bu lai sa ta, atanoh liata. Kha ho du hei le hi ta ma, a sa du tho ta. A ho a ri hi ma eima nge tha. A ri sung la va cha. A phoih si fa khu liata. A phoih si fa khu liata. U thi ta, hei a to va a phu khu li vaw an ta. U thi ta, a no to no, a phi khi va, a phu khu li va a cha ke cha e ta ko na. U thi dum hei ta a phi khi a phu li ke cha ama no to na a ma ro khai ne za ta ko na. Atanoh liata Mara cha ta râh e se ta cha ta. Râh e se se tu na ta. Mara cha ta phu na va tu li ta. Mara cha ta chi na la la pi la a phi khi va cha ke cha. A phi khi va no cho phu a ma ro khai an hei. A ri chi i se i ki ri chi va. Do tha pa khu cha si a thai li va cha ke cha. Pa khu ka si chô tlo mo ta. Cha sa a chô tung po ka pa phu. A thi khi sa. Chiao sa cha a cha a sazapa a phikhinda a hmâ leipa ta, cha a thai leipa a châ bie na kei cha, a ching a ching mai ko kha ama ro khai sa. Cha hawh dum hei ta, atanoh liata Mara cha ta na rai a se te i sa ta. Atanoh, na Mara ei ko no cha se, keimo la cha se. A phoisi pha kho la liata ama phikhi vei hi. Ama phikhi vei a dei leipa cha kei cha, a Mara ei ko no hi, a thi su me me lam cha. A Mara ei ko no a pa thi se sai lam cha. Chapa ta a dei ta ta, hmei dei liata ama phia lai pa cha kei cha. Khazia ta ama ku, keimo hei liata mia o pa prio to he, ama sai. Atanoh liata mei, mei ti ti ve. Ki pa khone ta ri pa cha ta, hao, a ki pa khone, a hmau na da pa cha ta. Atanoh liata, aw lai liata bi ri lai shen ta, a pia pa lai shen ta. He che Mara cha ta rai a se lai shen ta. Hi lai u le, phei lai u le, a chu lai u le ta, rai pha ne pha tu chu kun ta rai se lai ta. A cha cha ta pati ni dai ti man hi va na. Hi hi, pati ani khe, ani hla te le hi hi, tu tu, hi tu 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 na, pati ni dai ti man hi so na. A sai hi sa ta. A cha cha kha ve, keimo ta ma ta na te, khazia, khazia ta ta lai me pi ta Mara cha se ka la ta, ama li si so ta. Cha chu le kha te ma me ti. Na me ta, na me ta ba sa le ta bi a tlu la ti ta. Palôh pa phu ta sa. Palôh pa phu ta sa. Cha he la, he a cha chi ka cha, ma la tu le ki a tlei ve ta le ri ta ri thi vo zo. So ta ta za, a ta za ta ri khe cha, a cha ba cha, a palôh aw na va. A palôh aw na ri khe va cha. Atanoh u a a thi na vo an ta. Hi la le ta rai ko no, bi i che ne le ta. An vo ti, an vo ti na, u a te kha. A mei thi na pa thlu sa. Ama ra hi, ama aw da hmâ phu khu li va ta. Ama phi na da hi, a phu khu li va ta. Hi te kei cha, ama thi khai ba ne. Hi te kei cha, ama ra ru khai ba ne. Hi ta, ama photo no pa phi sa kei cha. Ama photo no la ka ta na ama thi sa. Hi ta ama cha kei cha te sa bi a thi ti le ta palôh pa phu ta sa. Chau pho ama cha hrung va ta. Ama palôh pa phu ta sa, pa ki palôh pa phu ta sa. Atanoh cha hla che cha. Atanoh dum he a mei ta. Atanoh dum he te hi a mei sa ta. O atanoh mi thi a cha bu tla, a cha bu tla, a tle va ta. Rai se va tla a cha ma. Atanoh chimpi ni le ta ve ra pi cha o cha sa chimpi ni chu le ta ki se ta o so ta chimpi ni ta ka ta ma me a pa chin da a cha ta ka. Am pa nei ta am pa a pa nei ta le hlum pi ama o. Tro ta khazia kei hi ta ma rai ama se ma. Chau pho pa kha a hu ta. Pa kha po ki a va hu chi ta, cha a hu chi po, a phu a si le ta, ki hi ta phi kin ta, ki mi hi ta hmei a to ke ta, cha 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 hmei de a cha, cha va cha ve. Pa kha a hu va ta rai se la cha, a mei phei cha ta ka tu cha ta ma, ki mi hi, chau pho ta, a phu a na ta i ke cha na tau i he la, phu vi a na ta ki ni phi fai se se. A ma ra ta a hu na ta rai ma se o tu ve pa thi pa lo, a ma ni ke cha cha phu cha va cha. Atanoh le cha cha dum he, a ma cha ma cha am pu chu. Ama a se kei cha ki ne yan hi khua ma na. Cha a cha kei cha ki ne yan hi khua ma na. Ama chau to to ma vu committee le ma rai se ba pi, si committee le ma ta cha ko nan hi ba pi. Cha le la ta nei le ta. Hi ho ta. Ama ra dum he vo, a vo cha nei le ta. Hi ho dum he ta ki men, ki men le ta hi ho dum he vo phu cha. Ka tu cha ta ma pa lo. Cha chi na. Atanoh, tha ti ma thi khai. August thla chu le ta i kha zi ma, chau pho ma lu pa kha zi ma. Chau pho pa kha zi ma da ya nga pi. Ma ra mei le ta. Pa cha tu te ba. Cha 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 khazia ta, hmei de vo ta, hmei de le cha ra a se pa lo te pa cha tu mo vo. Am pa cha ho, na mei chu ki chu pa cha ho. Kha tlu cha ama ri zo, ama ri zo cha se, kha ama cha zo cha he. Am pa kha ta bi ri cha khau sing la pa ta. Ki mei, kha vom to ma, i ma che na, na thu na tai ta bi ri pa ta. Am pa lu au na tai, bi ma ri a pa lik thu ho ta, pa lik thu ta. Mei kha mo vo. Khazia hi ta ma ra rai kha ta ma ra a se ho. Pastor no chu, evangelist no chu cha se. Ama ra cha ta kha ta ma thlu, ama cha ka la. Hila liata ma, ama châ pho no ta si, hula no châ si, hila no châ si. Hila party no châ si. Mara ta Mara liata thei na châ daihti liata, khata ma thei na châ. Khata ma thei châ bi na vo na da na phi khi na da khata ma na châ. Atanoh liata CDF Mara he, he châ pho hluhpi ta a pao liata, thi khai ei se, phem ka châ a ra khai ei se, te mo na ma châ ma. Châ liata kei châ, a Mara chô liata, a du a rao na, a tlô chi na re te, thei ma ma châ. Châ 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 thei ama châ daihti liata. Ama thei liata ma pachâ ro châ. O, pha nei liata, pha kila liata. Châ ho châ ta ta pa thi pa lo ka, ma thi pa lo ma ra ho. Châ ba sta, Mara ko no châ châ se, hila no châ se, a sa pao châ tu no châ châ se. Thei ama châ daihti liata, Khazoh va. Atanoh liata Mara châ ta kha, kha ma na ma mia khai khi. Na khai khi va. Za ama ma nei liata mia phu su mo to, thei zo châ ro va. Atanoh liata August liata nei kha to to phi ba ta. Atanoh nei kia nei thu. Na, nei kia nei thu. Vera la châ nei ki nei pili na chu la châ ba ta. Nei kia nei thu la liata. August nei kha to ta, atanoh liata, pakhazy bi chi ma hmu hmu ta, pakhazy bi chi ma sai na li. Pachâ tu te na. A châ hao va ma, a hao re chi va ta ma. Khazoh re chi ma, zi chi ma, châ pho pho re chi va ta ma. Ana na kei châ, a hao ai o ta ri li va ta, kei private personally ta ri va ta. Kei châ ta, am nei la nei zao ta, o la le bi ri, a hlum bi ri ta ko na. Na phei thai va châ kei châ, na pan hei phei a châ kei châ. Atanoh liata, chimpi nei, châ se, bera pi ta kha va rai ma a se ta, kha va rai ma se ta. Châ ba ta hi ho ta, ama khai li va châ kei châ. Hila a khao mo vo, a khao mo vo, a teng la kha châ. La se na man hi li kei châ, chong phu yo ta tai ya ta e va châ. A to thi va châ ve, ki men ta ki mei liata, bu na a khai li va ta châ. Pachâ thei va. Zo nai. Kha va ki ma ki va ta kha va ma châ. Châ va châ ta, châ va châ ta kha vo châ bai kha mo. A châ nai na. Ki a palo liata, a ao chai va châ, a ri tong la va châ kha va ma châ ta châ mo la. Ki me bu ba a khai li va ta, atanoh liata, a vo mo vo. Bu na ki me li ao kha se. Ki me li za ao kha se. A sai chi phi myo zao châ se. A Mara liata ama vo ao re thei ku na kei châ, a pi ta ta, a ta va châ. Mara chô liata rei ka ao khu li va ta, rei ka ao khu li va ta, atanoh liata. A hao ma vo kha se. Mara te ta ki me ta u ba si, ki me ta phi si. Hila le si ku mi a he ne ta rei ka ku ra châ ke va ku hi. Phung ka ta rei ka ve rei ka ku hi. A du ka la hi. Châ châ khai va châ. Atanoh liata mhe i ma patu bi him. Pachâ mo vo. Ki ma po hi ta hlei châ vo, ki patu la hlei châ vo, a patu ki ta. Na pa zi tu mai ko hlei châ vo, nam patu khai ro chok he. Châ hlei châ vo, a patu va châ phu vi, phu se sei vi, ta nam pan hei sim hu ta, am pan hei sim hu ta. Châ ki hlei châ vo, a patu va, a patu châ nam patu khai ro. Atanoh liata mhe dei vi ta va, ama mhe dei li, am he phu li va, a châ ta pan hei pa ta. Hi po hi châ, a phi kin ta phu ku vi. Ki me liata, bu ba na mia to ki tu châ pho po ne a chai, châ pho no ne a chai ta. Am pan hei ka ta, pa ki ra châ chu. Kha sai bi le zao ta ka ta ta. Châ pho chi va ta châ pho chi va, châ pho chi va na ku ke ta na phu li na tu ro. Châ pho phu va na pa kau ke châ pho phu ta na châ ro. Ta nei liata. Hei phe li va, le ri ta châ mo lo na. Mi thu lo khu khan na ga, a te lo mi chu ta châ chu kha, kha sai bi liata. Châ pho phe li va khu a kha tu liata, ma pa hlu, a pa hlu li no châ na. Va phe lo ma châ. Atanoh liata châ va châ ta ma u thi la la no, hlei châ va a patu ke châ. A ro la no, a patu ho ve. Phe vi ta pan hei ke phi phai ta va. Atanoh liata Mara ta Mara, bu na ba na, a phi khi tung po châ pho kha, po kha, ama pathi ta ama chi phai ba ra cha. Keimo cha ma bu la a phali ma ta. Hi la cha vi la mi thim pi hi ka cha cha la pi hi da du ra ra cha ba. A ri khei cha kha ve. Phei phei li va, ama ra cha a bu khi tung po cho pho po kha. Ama pathi ama chi phai ra cha. Atanoh mei te ve ma ra ra le ta. A hau ma a. A li chau international ta ha cha pan hi lai ba hi. Hi la a ri khei li ta chau te, a nam palo tlai na ra ta. Facebook le nam hau khi. Pachâ te, pari pachai te lam pachai khi. A sia zo ka mo mi te ve, Facebook le ka mi te ve. Pari pachai lam pachai khi. Chau photo to vi khi. Atanoh le ta kho va lim hei le ta. Keimo le to vi ta kho vo. Keimo le to vi ta kho vo. Ve no zo ta ma te va cha kha te mam ta te cha mo la. Parian ta. Ima patu no khi. Ima patu no khi. Parian ta, ta chi nam lo khi. Pari ma na thi thu ama e. Te va cha khi. Cha va cha ta nei le ta. Ve pho thlu ta ama tu va ka nam pan hei nam chi khai. Nam chi khai. Nam pan hei si mo ta. Kha ve nam a patu khu le cha va cha nam patu khu. U chi pa patu khu na patu khu. Pathi mo. Atanoh, he la a tle re kha, ama a tle khe cha tle sa ro va na ta pathi palo hi ko. A tle kha va tle he la. Ki ma zau cha hi cha. Te va ta pathi palo hi ra la, hi ba ra la cha le he. Cha cha pathi palo hi ra va. U te no to lem ha ta na. Am u te no to lem ha ta. A si ve ta kha sau tle vi. U thi ve po kha, a u te po kha. I za vo, va ta la bi chi va ri lai. Na. Chau phom he le ta, khei thi te va tu nga la sang la mo mo la. U to no to le ma ta, a no to ta dai ti o le ve cha bai thi sa le cha. I kha che ta nge li, a ri a nge li kha cha bai thi le. Atanoh cha ho cha ta me kha ma vo. Cha ho dai ti cha, ma phu pa lo he. Atanoh a phe chi ne, a phe chi ne, a phe chi ne. Si zau cha. A lo a ni ba le cha i kam pa le se ke cha, pa ho ne. Chau pho i ma lai ve khi, phei he ba ta, mia pi thi na re cha. Mia vo pi thi na re cha. E, na vo ke chi hi, cha long cha pia, cha ta kam cha pia hi, cha pa no su ne cha pia hi, a thi, pha ne cha pia hi to ho te za kha na. He ta lai ta, a lai, a lai ta. I ma lai khai kho to ka cha na. A min hi va cha to ka cha na. Kha chau phom po kha. A me si mia pa ha dai ti cha na. A cha li ta me am tu thi, am tu thi ta mo chu. Cha ho da ta nei le hi. A lo lai ta mia lai i ta va pathi palo hi sa ra va. A lo lai ta mia lai i ta pathi palo hi sa ra va, pacha ra va. Atanoh ama u no no zo khi me mi la. Hi la le ta ama patu ve no khi. A ka ti nei le ta am tha chi ri ba. Ka ti nei rai tam tha chi ri ba ve. Ka tliu cha, ka tliu cha, ka tliu cha, ka tliu cha ma to zo ta. Ri ba ve. Sa te me za pe pe, pe pe nga rua ve. Pe pe lo lo pe pe nga ve. Hei dei ve a ri khei ve cha. A chi si, a chi nga lam po kha. A chi ne te ste ve. Phi fai te ve. Phe vim te ke cha, phe li ne ke cha, au se. A phe tla lo hi jam te ke cha. A phe kha cha se. A ri ke cha, a ta ha ze pi le ta. A phe mo phe li ma, pan he khai bo. A ta nei Facebook le mai pi te ve. A ri kho pari thi ta la. Cha fo fo ma thi ba le hi. International pan hai, UN pan hai. Ta nei le ta, nam pan hai ra ba. UN tai pan hai ta ba. America tai tam hau ta ba. Ka cha maw. Ama rai ka ne, a nge ne chi chai cha kha ve cha te cha mo la. Ama rai ka no ke. Am phi sai no ke. Hula no, a nge ne chi chai cha pha ka ve cha te cha mo la. A mai cha internet mei thi khu li ta. Ama mai chu chau nei ta. Phi vo lai ta. Ru ra le ba oi ta kha ma pan hai ve. Pan hei ve. Canada, Canada hawhta telephone zy mei thi ko, khâ ma cha. Hi hi ama patu hi, hi hawh hi na cha ma hi. O hi hi hi. Eima bo chang po hi si ta ma hi, a za tu lai ma hi. O ta ta. Ama mei thi ra wa, mo thi na ra ta nei la, o le ve, kha ka me, a me a chu cho nei me a ta thi na kha cha. U thi la no. No po a cha wa. Ki me po hi na Mara ra a phi chia nai a ta tu a cha. No po no u thi ve la no. Atanoh na mei khu na hmô si za. Na nô ta ama uri na thi ta ba hi za. Pachâ teh ve. Atanoh le ta mi thi chai chi ta rai se va a cha va ta. Mi thi fa nei fa thu a li thei ke cha kha ta ma. Mi chi na na man hi a pan hai le hi ki cha. Mi thi fa kha a li ke cha kha ta ma mi chi na va na man hi ta hi a pan hai le hi. A bu dai ti le cha vo, vo palan ta. Ve cha ta vo pala nei. A hri la le ta, a hrei ri ta, vo cha pai thlu, vo pala, vo pala dai ke phu. A ri khei cha kha ve. Cha hawh cha ta ki mei Mara pho, ama tli lai ri khei pi. A hai na mei khu tam ho hi. Hu la no hi, cha po no hu, hu la cha po no hi, mei te ve. Mara no, a phia vo lai ta ba ra ho ki. He la hi la ta ma hlu ve ki. Ka tlu ta te ma, nge chia chi. Hi la no, am patu no khi, am mei khi, am pu kle ta, am mei ve lai, a cha ke cha, pu pu ta, am ri lai, a cha ke cha. Hi phi lai yo na. A bia chi ke nang vo nge thai la. Phi lai yo, a ti tle lai yo, phi lai yo, a ti tle lai yo, ki lai yo, vo lai yo, a ra cha pa lai yo. Kho ho kha, ata nei le ta, ata am mei khu tam ho cha kha ve, Palewa khi. Sami no khi. Pachâ teh ve. Palewa chu le khi, a vo phi no mo bai chu. Phe la cha kha te, ze pi khei na va to la phi ba chu. A ri khei cha kha ve, a cha di ve lai chu. Cha ho pathi palo Mara ra le ta vo, a vo pu dai ti phu le he. Cha ho dai ti cha Mara le ta vo, o ve ta thi cha ve. Cha va cha ata nei dai ve te mei thi le na va. Pachâ teh ve. Mei thi le na va Mara cha pho ta. August thlo nei khu to ta, ta nei nei kia nei thu tai le ta. Pa kha zi bi chi ma, Mara cha, Mara mei phei, mei phei le ta. Ka tlu bi chi ma, mei thi a vo tli lai ta ba. Ka tlu bi chi ma nge chia vo chi ve lai ta ba. Hi hi zo hi, u thi ve la no, nge chi nga sa nam pan hei tai ke cha. Ata nei le ta, am pa cha vo ta, ma ri ve hi. Na mei cha ta cha a mu vo pi zo lua ta, a ri he pi zo lua ta. Ama bi ri zo ta se, hi la le ta bi a ri tu zo kha. Na ma chau le kha ta. Rai se lo ma he la, pa lu pa li lo ma he la. Hi a phu ma, hi a phu ma ta ba pathi palo te ke, hi lo ma kha ba ra sa. Hi a tu hi i pa ma hi. Kha ma ba hi ta ma hi lai, che la pa khau sin te, phe la pa zu sa lai i a. O ki ma ba ta ma ma. Hi la pom bi ma i nge, ri ma i nge ve o. Ke te pacha ho chu. Atanoh liata. Chavâta atanoh liata keimo, keimo ta mei phian ta ra cha ta rai em shi na ve. A ko bi la cha Mara cha sai cha ve. A ko bi la cha ko che, ko che. I ma pa chi na va. Vera pu pi cha ta rai e se re ma pa chi. Pa ko lo ma ma pa chi. Atanoh liata ki la ta nam pan hei ve. Si po ji tu la. Si po ji za tu la. He la ko tha zo i chali bao na ten dai ti le kha ta. He la ko tha na chali thi lo ta ma ta. Phan lo. A phum pi. Na chali thie ta ta, no pu ho ta mia za ta ta wa cha, am ri ta wa. Cha ho za ta nei le ta, ve ra pu pi cha ta ne pi to ta ta, a du re na, e se si hi, am thu bao ta, pa chi khai ba re na, ma pa chi am ta nei yo le, to pa ta. A ta nei le, cha dai ti am phe thi li ta ma ta, am phe thi li zau ta ma ta. Chin pi ne, he cha am pa phe sa thi yo ta wa, zai na ma thi. Cha cha ve ra, cha pi le ta ra im se ba cha. PDF no u le ta. Hi la le ta rei ko no u le ta pa zu ta. Rai se ma pa chu. Mara ta sai cha ve. Atanoh nama za. Li chi dai ma, Mara chô liata. A li li phung pi dai ma. Na. A li li phung pi e man hi se ba. A li li phung pi dai ma. Li chi pi dai. A ko ni lai ba e. Nam pun nei thar ba. Chai tlô cha dai ma, mi hi ta li lai ba e. Nam pa cha tha yo pan hai. Nam pan hai ro, pan hai ro. Cha ba cha ta ta nei le ta Mara hi, Mara ra hi. A sai no chi phei hla ta ma ta. A ma hlu ve le, lai le hi. Zo phi hla ta ma hlu ve Mara, Mara me hi, ma hlu ve. Cha zo du le cha Mara to pa thi te la pa mu ti la, rai se ti hi. Le tla le ta thô chai lam cha. A thô chai ba. Atanoh kha ve hi ho ta ma ao. Nama po na phi kin da phuli ba la cha le hi. Nama po ko. Na phi kin da phuli ba la cha hi. Cha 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 kha ma a phu ve te zo no te hi ve te ve. Pa cha te ve. Chô cha si. Chô cha si da di ma ma cha ma mi ta pa, ma pa thei ra. A zi chi chi. A zi chi chi. Na le ta le ne, le ne. A pa tu dum hei le ta, Khazoh ho ta na bau cha ve hi, atanoh le ta mei kha mo vo. Chavâta, chai zo khi. A ma ma thai va a cha ke cha, an he sin he u no ta phu chi ta. A thi zo me mo zo ma khi no vo, ma tai chu no vo cha ta phu chi ta. A ma thai li va cha ta cha, ki me mia u tu la cha. Ki me mia u tu la cha. Ki me la, ki me, chai zo, ma ma, an he sin he u ne re ta, am te kha. A cha na nei le cha na. Si le po he te lai, ama chai zo te, ama chai zo te me mia pa mu su pa lo le he. Pa cha mo vo. Pa cha mo vo. Chai zo cha ma ma thai ke cha, an he sin he cha ta ma ta. A ma ma thai li va cha ke ki me mia u tu la cha. Atanoh ma cha bu ve hi. Le ne kai le te bau cha ma Khazoh va te le ta. Atanoh ta. Mi thi ta khu le ta a li ke cha ka te ma. Mi chi na a hlung pi a pan hei, a pan hei ba le hi. Ta ha le lo se ri a phu le li va hi ta. Ri a phu le li va hi ta. Mo la ha ne me an ta, na ma, ama ri a vo pa thli ve. Ama mo ta a vo lai ve la, a vo lai ve la, a vo lai ve la ke cha ko. To an ta. A pa thli dai ti phu so. Chavâta atanoh liata, a ri khei cha, Mara va he, a nge a chi ta ba na mei thi, a mei thi chi ta Mara he, khi a se ba ya. Atanoh liata ma ta. Za cha nei le ta. A bu tlô tlô ve le ta ma ta. Kha tlô cha ta ma li cha cha ri ta ba. Kha tlô cha ta ma li cha a phu ta ba. Pa cha ta ve. O na nei a cha va ta. O na nei ha a cha va ta. O na nei cha sa a lai ve la, a lai ve la, a nge lai, a nge lai ta. Mei ra cha sa la, a nge lai ba o. Euro cha sa la, a nge lai ba o. US a, mei ra no cha sa la ta, a nge lai ba o. A nge lai dai ti le kha ta, mei te ve. Ve cha ta am cha pai ro ta, mei ra cha ta vo pa li ve lai hi a ta. Ko a li cha pan hei ve lai ba o. Cha to ta, a mei hi kha to, ma ma phi lai ye, te ya ta, a vo phi lai, a mei cha cha ta na cha ye, am to to ta. Cha a ma cha ye ta, vo ka history ka vo mei ve hi ya ta. O, a mei mam cha mam hi. Te am vo pan hei lai ba chu. Kha kha tai kham pa cha ho chu. Kha kha tai kham pa cha ho chu. Ama tu cha, Mara mei ha cha, Mara sai bu na, Mara ngi la pan hei bu, Mara ngi la pan hei bu, Mara chu le ta, cha Mara ngi la pan hei bu. No, cha sai cha ve. Cha sai cha ve. A ta nei ri ko. A li chô, a li chô le ta CNA zo cha se. CCN cha se. A media la le ta. BBC zo cha se. A ma cha kha ma hmu ba ne ta vo. Hi mhe a ma tu na dai BBC zo ta hmu ta ba ne ta pan hei mo vo. A pan hei ba ne ta pan hei mo vo. Mei ra cha vo pa li. Nama hmô ba hmô lei ma, hi la vei cha, hi la mei ra cha, a vaw tlô lai ba ko, o na nei la nge lai ba khai ko. A li chô le ta zei, hi la le ta kha zei la sa le ta cha. Ba ta zi la le cha, ba ti su na ma lai chi su ba ta. A nge lai dai ti le cha ko. A mei ne cha ta ne, o a mei hi za, kha ho ta ba, kha ho ta ma, me lem am cha. Ama kha ho ta ma, ma pa zo. Vaw mei vei la hi a za, ama pa zo na tha ba am vaw hmô hi to cha. O a mei hi ma, o a sa nei ta cha ta ma am pu pu cha ba ma mi. Te va am pan hin dai ti le cha, ka ta ma he a vaw pu la yo. Cha cha kha zei khe ba, kha zei khe ta rai ma se ma se li ma. Ma ra zao fo ta i chu ta ma mi a mo bi chu. Na a mei ba ka ta, ki mei a au chi ma ta, ma ra ta va le ta ma tli a chu. Pata se ba. Cha cha kha zei phe ma tlô ko ma. Cha ba cha a hau po na, a hau po a ba ta ma cha ya. Kha le hi le po na chi chi ya. Pa khi la. Hi le po na ma pa tu sing la ka pa khi la. Hmu ka ta tu hi. One, two, three. A mei cha. Chin chong phone no ma pa lo ro. Ia ta ma ki mei ma te le ta ma chi chi. Cha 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 kha le ta ma, a ma chi ta ko bo. Khe Victoria le ta, ma tu pi le ta, ma tu po kha la na, a ra phu ta ri kha hi ko. Ama pa chin ne cha cha na cha e. Kha te ma, tho se pi yan ta kha te ma, ama ro thio te hi na, ai la ma pa chin wa cha wa cha e, am ta ba cha chu. Cha cha ma pa chin cha wa cha chu. Wa ta ta ne kha a chi wa ta ta ne ta. He. Virus a vaw nge thlu la, ki mei ma ra sai cha Covid chin pi ne ma, virus a vaw nge lai ba. Ki mei mi a pa thli ya ta ma. Bi chi ne ba, le ri cha mo la, ba kam na te se na. Sa chô. A ma tu kha li ba cha khe cha, mi a pa thli ya ta ma pa lo ru tla mo ta ma ma. Ki mei mi fa fa ka mi a tu le te ba chi ta. A ta ne le ta. Na mei, ki mei, ki ma pu hi na phai te, pa nei mo bo. Ni ma pa nei ka la ro ba. Okay? Kha kha ki pa lo on ba. Hi ta ma au khe cha kha zei hi a nge, kha zei zo a nge pa chia ba ta, ma ra ra he, a me phi ki ba dei khu li ba cha khe cha. Cha ka zo tlo pi. A phe phe ta ma tlo lai ba o. Cha ba cha ta, um pa lo u thi ve la no. Hi la le ta, phi la le ta. A au no. Democracy ra chu le ta a au no. Sa pau sa pi no u thi ve la no, na mei va to hi ta na mei a tlai, ki ma va to hi na cha se ta ka, i ma pan he ka la ra pha. Cha va cha ta a ta nei le ta, ma ra ra le ta, SCC au khu le va ta, kha va tum hi o ma fe, ki tu va pha vi ma mi hi. Te ka pan he la, hi le ta a zi tu no cha fo na mei zo kha. Ama u thi po ne, mia phi ki va pha khu le ta, em pa thli a ho ta va pha thi pi lo, le pa thli. Pa thli la, na mei cha ta lung chu, ya phim pi cha le vo ta. Na ma au na su le ta, am cha da wo. Am cha phi ki ro. Po ke ma ni nam hi li ke cha, ki cha sa te am hi la to. Na, la se nam hi li ke na, na chai, chung phu yo. An hi li zo ta du chi va cha phu yo. Na mei cha ta lung chu cha le vi a ta. A cha a vo ri tau kha cha. A phone number a vo ri khai chau ko ki cha. A Facebook le phone number to khai ko. Miss call na to cha chau yo. Cha ba cha na mei cha ta lung chu cha le vi a, a cha le vi a na. Am cha le vo na. Hi tlu na ma ra ko na pa cha mhe ta. Pa cha chi na khai li mhe pi ta. U thi ve la no da am cha phi ki va, na ma chi tu va ta. Ka te tu pho ki hi ta te ka te na chi yo. Te va na pan hai phu a cha se ro ka ta. A ta ha lo lo se. Na phi na bo thai li zo ta ma ta. Nei cha te ta o la. Na ma cha ka ta. Ka te ma, ka te. Lu chu ji, i lu thi ro ta, a pa cha la. Nei cha ar do ro ti le ta. Na pa thi thi la, pa thi thi a bo zo la, a ra thi a zo la, cha le cha ta, se te na to. Na cha ta, ma ra CDF no hi zo hi ta, kui khe te, ma na chau le, am kui pa thi ve, ka ti ki nei ma cha to ho ve. Phe ve ta, na pa nei ke pa thi ba mo ta ka, cha na cha le cha cha bo, ti ke ba cha, cha long